Nô ma he tât ntŭk dak ta nar ntŭk. Ntơm ma nây mpôl pa băt lah. Nô, bah dak, nô, dak. Tĭng dak Bu Son kuŏng. Ueh. Nô, ta nô, ueh. Ta đăm hđăng. Ntŭk ueh, ntŭk bri Indian, ntŭk ueh ta yŭ ta nar ntŭk. Geh ntŭk ntâu rŏng pa. Nai blach. Ơ, pa hơi, nê lôr vao plăk kai. Ntai nê sŭp băt lah. Geh rpat, atâo mai, atâo ơi. Nô hơi. Bơnê mâu pa nê. Lĕ tâm hôm mbơ̆ ƀoh, mbơ̆ gre gre. Bơh răp đăm nê nô. Tip ao ngang nê nê mbơ̆ ka mbơ̆ ta rĭ ba. Nsoi ao nôch, ao rvanh mâu bơ̆t ba rĭ. Nje dôl ta ao nôch. Nê, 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 bơnê. Nhhơ anh đô. Nê. Bơnê, bơnê mâu pa. Kapit kasur. Kapit kasur. Ra he tâo lu je. Ơ. Âm nê la. Ơ, đừng mơ, tuan. Dô, kal ntŭk phe ta nar dô, dê. Kal la la ba. Lah ma bri jêh hai hơk krao. Geh ngăn may. Khât dơl yơh, rôi ma hŏ. Ngai ta dak, tê ueh nơh. Sau lĕ tâm chuat, chu gê grê, chu nơh. Hôm lah, mbre mbre, tại, bơnai mâu pa. Bơnai mâu pa. Nơh. Ăn tâm dak, nê mâu găp đăng. Ngăm, ngăm, ngăm nơh. Pa ka e rel rel mâu pa. Geh kon por chŭt ta ueh nơh. Rhuay. Bâu. Ta yôk. Nô. Rjăng lŏt lŏt, ôi, atŏ, atŏ, hê. Ơ, bang. Nô ma bri he ni, kôr bŭt kôr reh tam biăt mse, rtăk rtô nhơ, bơh tâm tê. Geh. Mâu dô nhơ. Ơ, đai. Biăt ma geh, mbĭt nhơ, anh dô. Anh dê mâu. Uênh. Tê ƀoh ka nô. Mâu lĕ ueh lah đĭng nô. Tê, hơ. Bar pe blah dak ndô hơ. Ndô dak biăng bah tê ndô. Ndô âm hê bơh đĭng tê ndô. Ui, ta lu ta liang, ta dŭt ueh ăn. Khêt ta lơ ngô đăng geh. Mâu. Mbrơi mbrơi mâu pa, ôi dah ƀoh. Lŏt mâu bŭ ƀoh. Na, na đĭng, đĭng ta đê ra na. Ida, quên. Quên. Yu sui kon sua, âk kăn kon sua. Tâng bru bru in pay sua.